Kon dô sau ai ueh ndơ. Chụp rup nô koi tam kao si tơ sau. Kơ sau anh hôm bah chưng. Tao nè, mày kê sa kê. May ăn pak tui, koi cha. Cái đăng nữa rồi. Quay ta tâm đến đêm quay nhỉ? Sao? Ê, chi nè. Nè, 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 nè. Kanh chap nè. Tao, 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 tao. Ndeh ƀă, trŏ nhơt, trŏ jao mdơ̆. Ndeh sep tơ tơ. Ndeh sep, may mbô bĕt năm bơ trŏ nhơt tơ sô ta. Nau ueh kon hŏ. Mĭn rŏ ma pơ ueh ntuăt. Rvah ndơ kuăt nơk nă bơh ŭch ueh ơm geh da ta. Krơhon ta. Tơ tun ndơ pih bri kro nê. Pên kuay prăp ndĕch, prăp mbông hiu tơ. Tŭ nar, ôn kro, pay, mhôm, khay tơ lĕ, dơn dơn tâm play tơ. Brah tam hiu mbông mi. Ndĕch rup gay ueh uănh. Năm tơ. Ndơ sen ndơ oi chra ga, tâm tê. Kiêng lah tay jom bơ. Kuănh lĕ ăn kao si tŭ nar lah tơ. Cham tŭ bah nơr puh. Tam ăp dê kao dôm bŭk ueh. Mâu nă ăp tam dê dô dâng. Bar kuan tê lĕ, tam kao si mtô tê. Wa lăng tô. Bơ hor jao ndeh mhơ ta. Rau ueh kloh rngôch hŭi nje dô ma pa răng dơ. Hôm ueh. Puh, puh dê nè, rung ba chi nè. Kiet ta ni mê. Rau nè, tơ lưng ta rau dê nè, nè, tơ mê lưng vách tay nè. Rau tơm bơi lơ sơ bơi. Ai, bruh tơm mô, pa ma tu ndơ, nè, nè, mơ. Khay tơ yơt thŭl lăn yơt pa hŏ, pa. Kao si, kao gle rung. Yut kuch ha te ne ka na ta. Na bơ yut puh na kuch na ta. Ti pun nang nhuai, a kuch dah. An jo ta ma pa tengah bahom pa na lơi ta. Mă tĕ thao ta choi nem ta ha ra ma yang lo pla. Pa dai am pa hai. Pa krai ê me pa pê lo chao chao ta pa lê ngin Pa lê gĭt têl pa na. Lăp. Rpok njên na ba lôch brên na. Bum bông hê. Ndŏng gui ndŏng i wê tôr brach. Ô keh prăp keh khlin. Kao si pa prăp hi yơh. Pa ri a muôn tăm. Mơ đăng ueh kâo tŭ. Rau kâo rau tŭ tiêp. Kuăl lăn tam gân nâng. Khay ti luh kao si bơ khay tŭ. Têl kâo răn tŭ tâm chợ. Mol chợ kuŏng chợ lŏ âk kăn phe tăch kao si. Bun rau di, di. Ching di. Kâo di, di. Ih rpai sa pum. Rpai su sa lĕ. Dah ñu tăm di. Tôr pŏng thăm. Tu mbor ai tu năp rau. Sa bun sa phơ psu. Pŏng điăm, điăm Bunong tu. Điăm Jong Rui Pôi tu. Ô, pi rin tơ rdang kô kê ni. Pŏng pri sri pau tu lĕ tau. Ana tê hiung rul tơl tât khay. Bar khay pe. Yu chuk kru chuk rau. Sa ka gâm kah. Nol bul kar pul kar long. Ơn kem anh ma. Ueh uinh chuk tê. Tôr pŏng điăm tăm di. Bu tam rlưn ang tu. Tôr pŏng. Mbor năp slat. Tôr ma. Mình chỉ sa năng tu kênh. Phum mi tam tơ ang tơ. Lưỡi chinh. Ba ma tăm năng yu hŏ. Tôr pa tôr i tih tih tê tôr. Rpai ti sa, nggar đah chal. Yơ pơr pai nă. Tŭm dô, tŭm dô mâu ăn sem. Sem kon nă tŏ. Ô, kuch nă nă tŏ. Tât ka gâm puăch. Ka bơh a tĭng njuăl bơh dă. Ka nkhon pra dŏ. Bơh kuŏng. Bơh ti mlôch mong păng. Kơ sa chukui. Rau rơdêh kônh mơ dŏ. Ôm rveh, ôm rveh jihar kôl ge, bơh năn rveh ndăng leng mei. Ar ôi, tăn ôi, đăng sa luh ar mir. Lah bơh ôm bơh ueh nơh. Ôm nai sơ ma, ma dăp vuông, dăp tur hep ma sa luh. Hô mei ăp sam ar mei. Lah bơh bơh hŏ dăp bơh ôm. Nchao bơh bơh ueh. Nai mâu tâm plang. Nai rveh ndăng sa, jihar, ndăng leng. Ndăng leng moh bơh mei sâng lăp. Hô bơh branh di kôl ge dă. Hô dô mrơdeh bơh klơ. Rveh tâm ƀon đon dơi, hôm ai geh yơh, tâm tay âk kăn yơh. Tâm ƀon đon dơi, ntô phê mât rveh khu dơi. Dơi, bơ dơi à. Ô, hello, hello, sau, sau. Tap tay. Lagi tap tay bơ dơi. Hello, sau dơi. Hello, hello, sau. Makanya mentar. Ndĕch prăp mbông hiu ito, khu na. Bơh dôn ik oi na pasial ndĕ. Prăp mbông hiu ito. Mbông hiu, tuan tuan ăm dơ. Lah ueh, lah rngôch hŏ, măng kon sau. Măng ngơi, lah chrup.